Min e dow mooɗon, banndiraaɓe fulɓe tawaaɓe e nder suudu Pulaaku Benin, on fu on njettaama sanne. Hanne en tawaa ɗo e dow gure Partaagu, ɗo wonno to Allah e barke dottiijo meɗen teddiniiɗo, mo Allah teddini, hooreejo suudu Pulaaku Donga, kanko Alhaji Modibbo Ley Masiru, président suudu Pulaaku e Donga ɗo. En njii moodiɓɓe ɓe ɗo waɗi waddani mo moƴƴere, Allah e barke suudu Pulaaku Benin. Hanne juulirde wona e maɓɓitee ɗo. Gure ɗe eɗe mbiyee Korku, Korku bo tawaaka ma ɗon e nder arrondissement Partaago. To on njii mi lammi ɗum laatoto juulirde arandeere e faa hanne ɓunnu muuɗum ɗo o en to hanne baggu muuɗum fiya ɗo. To en ndaari kanko laatiiɗo Modibbo Ley Masiru, président suudu Pulaaku Donga, e yeeso makko noon jamaanu kol waɗi moodiɓɓe ɗo dow waddani mo moƴƴere nden en kamɓe wonno dariiɓe ɗo. Jooni ɓunnu kan wonno ko wasete ɗo e faa hanne juulirde. Juulirde nde ɗo ne en jonkan gure ɗen fu waroyta wurto kanum du, e waɗa ibaadaaji muuɗum ko laati wakkatiije joyi ɗe Lamɗo subhanahu wa taala o resani en. Ni wonno seɗɗa gon ko min mbii faa min kumpita suudu Pulaaku. On njettaama sanne. Allah jaabo, Allah waɗa wiye moodiɓɓe waddan ɓeen ɗum ɗo moƴƴere ne tabitoo e dow gureeji meɗen, ne tabitoo du e dow nokkuuje meɗen fuu. Allah e barke suudu Pulaaku Benin. Assalamu aleykum. Kanko Modibbo meɗen mbiyeteeɗo Alfa Suleyman illa Jugu, kanko noon waddani en ne ɗo ne e moƴƴere. On njii, jonkay Allah winnu baraaje, Allah ɓeyda faa hanne e dow bawɗe ɗe ɗo ɗe en ɗe o woni o waɗana ɓiɓɓe Asilaami en fof. Assalamu aleykum. Allahu barkaatu. Malam Sanda, to mi yiɗi mi wiyan ɗum noon ni, hanne ɗo o en hooreejo suudu Pulaaku Donga, e namma hooreejo suudu Pulaaku Benin, kam wonno Alhaji Modibbo Ley Masiru e Hammadi Adamu, ɓe ngari ɗo, ɓe ngaddi du moƴƴere, Allah e barke moodiɓɓe meɗen hanne. On ngaddanaama ɗo juulirde e namma lokooru, nonnoy noon ɗum waani ma an laatiiɗo mawɗo e dow gure ɗen en? Wallahi, mi wiya taw alhamdulillahi, alhamdulillahi. Mi yetti hooreejo suudu Pulaaku Donga kan yete, mi waawata mi inna innde makko. Amma mi yetti mo sanne. Ina hannde wonuno o waɗa dogguduuji muɗum. Hannde wallahi no ɗum waɗoyi. Wallahi o sutira goɗɗo de ana gure amin ɗo. Kan gure ɗe bo, gure Pulaaku bo non. Ɗon o waɗi tagi o wasine, o waddi kadin dukkuuru muɗum e innde jama'aare ne. Wallahi jama'aare yi min yetta mo. Min yetta mo, min ɓeyda kadin min jetta mo sanne, e onon hooreeɓe suudu Pulaaku Benin. On faami ka fulɓe iri ɗum ɗum yiɗi. On fuɗɗi bo on holla lalle goonga, on yiɗi wara Pulaaku. Wallahi minen bo sey min holla jeddi amin kadi har ɗo muɗum. Min jetti mo sanne. Ko min wawata min yiya ɗum tan. Taw wooɗi sanne. Allah winnu baraaje, Allah dow acca juulirde nden en ne waɗe jam e moƴƴere, yimɓe du juula ɗo. Ne laati juulirde arande naa wonno e wonno ɗo? To, min wooduno hinne gonni, mawne ne non fa farni. Amma ɗo kam ni arandere ne non ɗum. Ngam geni ni non ɗum heyaaja. Non me. To, farɗo jooni juulirde gon fuu walaano. Ɗum bo tawi lalle goonga e haani e juulirde waɗe, wallahi o waddine bo e ɓundu mayre fuu sika. Taw wooɗi. Wallahi alhamdulillahi. Taw wooɗi. Min yetti mo sanne. Taw wooɗi. Noy gure ɗen inne mum? Wiyete Koroku. Koroku. Koroku fulɓe non ɗo. Kam Koroku haaɓe ɗo non fa yeeso. Ayi, Koroku fulɓe kan non ɗo. Jon kam ɓaadeere fulɓe kan. Ɓaadeere fulɓe non ɗo. Taw wooɗi. Allah jaabo. Amin, amin, amin. Yaajinaade mayre nurɗinaade. E moftideede jaago fedde ɓurle, e holla heedagal gulol yalaade. E moftideede jaago fedde ɓurle, e holla heedagal gulol yalaade. To nanngugol ɗereeji ñamɗineede, to ngabbugol siraaɗi yaawineede. To nanngugol ɗereeji ñamɗineede, to ngabbugol siraaɗi yaawineede. E yarde weendu kam saraare gorde, yimɓe suɓaaɓe nokku ɗomɗiɗiiɓe. E yarde weendu kam saraare gorde, yimɓe suɓaaɓe nokku ɗomɗiɗirde. E naatugol aljanna gila arande, e wondineede ton neɓre suɓeede. E naatugol aljanna gila arande, e wondineede ton neɓre suɓeede. Mi jaayi ɗaa ardinoy mi bille, wo kanko hono wasiila am ɓe ngarde. Mi jaayi ɗaa ardinoy mi bille, wo kanko wano wasiila am ɓe ngarde. Mi jaayi Tijjaani mo ɓoyre mawnde, gasol wala maayo ɓodiigo annde. Mi jaayi Tijjaani mo ɓoyre mawnde, gasol wala maayo ɓodiigo annde. Mi jaayi Ɗaahiri mo innde lamnde, mo ngammi ɗum wawaade ñande tinne. Mi jaayi Ɗaahiri mo innde lamnde, mo ngammi ɗum wawaade ñande tinne. Bijaayi lakadari mana ɗo annde Muhammadul Juuni mo barke joole. Bijaayi lakadari mana ɗo annde Muhammadul Juuni mo barke joole. Bijaayi sewkanamo ilde townde sari.